Nyan neukalon syara. Hana bla-bla korupsi di Aceh. Péng negara, abéh péng negara, péng-péng Baitulmal Aceh disawét. Nyan dum ka paléh ureuëng hana kalon. Péng Baitulmal. Item cok péng jakeuet rakyat Aceh. Hai péng teureukah gob. Péng jakeuet gob. Tapi nyan-nyan disawét. Nyan dum ka geutanyoe keujam di Aceh. Peue mantong taiem droe deuh lagée nyoe cara. Nyoe memang hana neupeujak huköm dalam Al-Quran dan hadis, uroe nyoe di Aceh teutab hana yo peue-peue nyang jipeubuet syara. Uroe nyoe ureuëng droeneuh ka neuduek gubunur, bupati, neupeugah droeneuh ureuëng agama. Ureuëng bereh, ureuëng garang. Ureuëng nyoe, ureuëng jéh. Ureuëng mat beudé neupeugah lom. Ureuëng dalam partai peujuangan, peujuangan rakyat Aceh. Aci meunyoe beuhe lé ureuëng droeneuh neujak kanun di Aceh. Neupeugah huköm dalam Al-Quran dan hadis. Na beuhe nyoe. Nyoe paléng jeuet neupeugarang-garang droe, neupeubaré-baré droe, neupeuhayeu-hayeu droe. Neupeugah droe peujuangan, neupeugah droe ureuëng mat beudé, meunyoe paléng jeuet. Tapi meunyoe bak huköm Allah neujalankan di Aceh, ureuëng droeneuh hana beuhe lom. Disebabkan ureuëng droeneuh juga bermasalah dengan huköm. Kadang teuh nyang memang ka neupeugét huköm di Aceh Al-Quran hadis, kadang teuh ureuëng droeneuh nyang meulanggar huköm phon. Pemimpin-pemimpin nyang na di Aceh, nyang keunyan nyang meulanggar huköm phon. Maka jih hana jeuet peugét huköm dalam Al-Quran dan hadis di Aceh. Meunan cit lôn seubut sidroe ureuëng gubunur Aceh dari Panglima Agam Mualem. Droeneuh hana manfaat lom untuk rakyat Aceh. Seulama sithon leubeh ka. Seulama sithon nakeuh nyoe. Seulama sithon ka neuduek ka neujabat droe dalam gubunur Aceh. Hana sisuai lagée droeneuh peugah. Awai watée gohlom neuduek keu gubunur kiban neupeugah. Neupeumeunang Partai Aceh. Neupeumeunang gubunur Aceh dari Panglima Agam, neupeugah. Syariat akan teudong syariat Islam di Aceh. Rakyat akan terciptakan lowongan kerja, neupeugah. Beunasib para kombatan-kombatan GAM, mantan-mantan GAM mandum-mandum akan neupeusejahterakan. Tapi uroe nyoe watée ka meunang mandum kon. Hai dum awak mat beudé mantong uroe nyoe peumimpin ka nanggroe. Neuduek gubunur han maséh, soe laén lom duek. Nyoe gob leubeh-leubeh lom. Solusi bak lôn ka lheueh lôn peugah keupada ureuëng droeneuh mandum. Solusi teuakhir di Aceh, neujalani lagée wasiet wali Teungku Hasan di Tiro, lagée nyan neupeubuet. Nyoe memang lagée nyoe neukhianat wasiet wali lé ureuëng droeneuh, sumpah-sumpah neukhianat, peue-peue nyang akan neupeugét hana akan berhasil lam droeneuh. Teutap papa Aceh. Peue-peue nyang tapeugét teutap han berhasil di Aceh. Musoh jeuet duek gubunur, teutap han berhasil. Sebab ureuëng droeneuh ka neulanggar wasiet wali dan sumpah-sumpah watée neutamong GAM watée nyan. Nyoe lôn peusan keupada Panglima Mualem, droeneuh ka neuduek gubunur. Nyoe seulama droeneuh han ék neukuasai Aceh, han ék neupeudong syariat Islam di Aceh dalam Al-Quran dan hadis, uroe nyoe hana lé Aceh, hanco. Nyoe tombak teuakhir bak droeneuh. Droeneuh ka neuduek gubunur. Lôn kalon uroe nyoe droeneuh ka neuduek deungon Pak Prabowo. Deungon Prabowo. Lôn teupeu ureuëng droeneuh. Hubungan droeneuh Mualem deungon Prabowo, lôn teupeu dari sejak konflik kon, seukongkol. Makanya korban watée nyan Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, panglima-panglima GAM nyang tertinggi watée nyan, nyang seutia keupada peujuangan mandum korban pakon ngon kareuna ulah droeneuh deungon Prabowo watée nyan. Dan peue sejarah-sejarah nyan? Pakon ureuëng nyang beutôi-beutôi peujuang watée nyan ipoh mandum, habéh mandum? Panglima dah peugah, kon prajurit, panglima. Pakon panglima watée nyan nyang beutôi-beutôi peujuang habéh mandum? Pakon jinoe tinggai panglima-panglima ék leubeh tu? Tapi si ka lagée nyan ipeugah. Nyang panglima nyang beutôi-beutôi beujuang teutab pabéh watée nyan. Abdullah Syafi'i, Ishak Daud, Ahmad Kandang. Dan panglima-panglima, le panglima adat nyang seutia pada peujuangan, pabéh mandum. Nyan utak-utak kah, awak kah. Biar na teupeue. Nyoe ka beungéh buka haba. Cit sabe ka beungéh lôn buka haba. Sebab awak kah hana ka jalani lagée janji awak kah. Pengkhianat mandum. Nyoe watée gohlom ék gubunur, ék nyoe, ék jih, bu meunang nyoe, nyoe partai nyoe dari darah Aceh. Angkeuh lé kapoh bansa Aceh, bukan partai. Kacok pangkat jabatan nan, ka ék gubunur, ka ék bupati, ka ék dewan. Watée diteunak ka peugah awak Aceh pemberontak, watée beudôh rakyat Aceh ka peugah awak Aceh provokasi. Apa-apa pemberontak. Ka hanjeuet lawan pemerintah. Watée lagée nyoe takalon nanggroe teuh. Korupsi merajalela. Pakon hana dipeugét kanun. Beutôi-beutôi kanun. Ya takheun melanggar keluarga awak kah. Lôn sangat meudukung. Nyoe syariat Islam teudong di Aceh dengan kokoh. Beusesuai dalam Al-Quran dan Hadis. Sangat meudukung. Nyang keu nyan lôn perjuangkan. Lôn bicarakan di Aceh. Na beuhe ureuëng dewan pemimpin. Untuk mesyuarakan. Bék taikot lé hukum-hukum dalam Pancasila nyan. Jilawok-lawok oleh mafia-mafia tu. Pancasila beuna teupeue, nyoe teungoh jilawok-lawok oleh mafia-mafia tu. Dahai hukum dalam Pancasila nyan beres cit. Pakon jinoe hana beres, karena ureuëng nyoe teungoh dikuasai Pancasila oleh mafia-mafia tu. Tukang koruptor tu. Nyan bah. Nyoe lôn peusan kepada Mualem. Bék lé teujadi di Aceh masalah korupsi-korupsi geuh nyoe. Susah that rakyat Aceh. Ekonomi Aceh nyoe teungoh meunipis, teungoh jipoh beutôi-beutôi ekonomi di Aceh nyoe. Tapi Mualem ka lagée patong ureuëng. Hana meusuara sapeue pih. Dia duek lagée patong. Peumatan gan keurôi, aneuk yatim, inong janda. Pemuda-pemuda Aceh pakai plueng luwa nanggroe untuk biaya udeb. Nyang di Aceh sih, jadi maté tu sang nyang di Aceh. Pakon le that pemuda-pemuda Aceh jak Malaya tadi, nyang mita modal untuk beukawin. Nyang di Aceh maté mamai, maté boh-boh hai untuk kawin di Aceh. Patéh kée. Ipoh sabe ekonomi Aceh. Pakai plueng luwa nanggroe di pemuda-pemuda Aceh. Nyang mita keureuja. Nyang di Aceh maté boh-boh nyang memang hai meukawen. Nyetak tanda. Dipeugah lé ureuëng Aceh, beu keureuja, pane ék meukawen, beu keureuja. Kan beu keureuja, keureuja hana. Na keureuja hana sesuai dengan gaji. Uroe nyoe mita péng, uroe nyoe abéh. Maka jipakai plueng luwa nanggroe. Untuk jipuwoe Aceh nyoe. Beuna neupiké bantuan untuk aneuk bansa Aceh. Beuna neupiké bacut syara nyang meutuwah. Kiban ka nasib rakyat Aceh. Pertama, ekonomi. Beureubeukeumbang di Aceh dah peugah, keupeue mau dabah keudeh Jawa, di Aceh penting neupeurjuangkan. Ada nyang korupsi di Aceh. Beutôi-beutôi buet kanun, neupoh keudeh.